Isiitwe ali omu iguru, ibara lyawe lyezibwe. Obukama bwawe bwije. Eby'ogonza bikorwe hansi nk'oku bikorwa omu iguru. Otuhe ebyokulya byaitu ebya hati. Otuganyire eby'okusiisa byaitu nk'oku itwe tuganyira abatusiisira. Otatutwara mu kwohebwa, baitu otujune omu bubi. Amiina. Webale, Taata, habw'ekiro kya hati. Webale, Mukama, habwokuba tumanyire ngu iwe ayatujunire, noija kutuhikya mu iguru. Mukama, tumanyire ngu obuhikiriire bwaitu tibuli habw'amaani, tibuli habw'obusobozi, baitu habw'okuraba mu maani gaawe, habw'okuraba omu kwesiga iwe Yesu, habw'okuraba omu Mwoyo waawe Arukwera. Nikyo tukusabira ekiro kya hati, Mwoyo Arukwera. Ija oteeke obuhikiriire bwa Taata omu bwomeezi bwaitu. Mwoyo Arukwera, taasya obuhikiriire bwa Yesu Kristo omu bwomeezi bwaitu. Tusobole kufooka yekaru yaawe eyeyeziibwe. Baibuli neegamba ngu noija kutwara ekanisa eyetaroho katonyezi rundi igema. Mukama, nitukusiima habwokuba tumanyire itwe abakwesigire, abakwikiriize nk'omujuni waitu, otutegekiire enju mu iguru, Mukama. Otutegekiire ebikaali byaitu omu iguru. Kandi tumanyire ngu obwesigwa bwawe nubwo bwija kututaasya iguru, Mukama. Ntusaba, Mwoyo Arukwera, oije, otusinguze byona ebikutulemesa kugenda mu iguru. Otusinguze byona ebikutulemesa kwomeera obwomeezi obw'oburokole obuhikire. Mwoyo Arukwera, ekiro kya hati, singura obuceke bwaitu. Mwoyo Arukwera, ekiro kya hati, singura ekibi kyona ekiri omuli itwe. Mwoyo Arukwera, ekiro kya hati, singura byona eby'omunyanzigwa ataire omu bwomeezi bwaitu. Omu ibara lya Yesu, tusobole kwemerra mu maiso ga Ruhanga tutaine nsoni. Tusobole kwemerra mu maiso ga Ruhanga n'obumanzi. Tusobole okwemerra mu maiso ga Ruhanga n'obugumu. Mukama, tumanyire ngu yayatandikire omulimo omurungi omuli itwe, noija kuhikiriza kuhika ha kiro ky'empero. Mukama, ntwikiriza ngu buli kiro notucwaho byona ebitali byawe. Buli kiro notwihamu byona ebitali byawe. Buli kiro notwiriza haihi naiwe, Mwoyo Arukwera. Tusobole okuhurra iraka lyawe. Tusobole okuhurra obwebembezi bwawe. Tusobole okuhurra okuhabura kwawe. Tusobole okurubatira mu maani gaawe. Mwoyo Arukwera, ntusaba otusobozese kunyumiza Yesu Kristo. Mwoyo Arukwera, ntusaba otusobozese kuheereza Yesu Kristo ekitiinisa mu byona ebi tukukora, muli ebi ebi tukugamba, mu nteekereza yaitu, omu ibara lya Yesu. Lema omuli itwe, Mwoyo Arukwera. Lema omu nteekereza yaitu, omu ibara lya Yesu. Lema omu mutima gwaitu, omu ibara lya Yesu. Hindura emitima yaitu enyumize Kristo Yesu. Hindura emitima yaitu ebemu omusana gwa Kristo. Hindura emitima yaitu tusobole kunyumiza Kristo omu bwomeezi bwaitu. Tukusiima, Mwoyo Arukwera, Omukama. Tukusiima habw'obwebembezi bwawe. Tukusiima habw'amaani gaawe. Tukusiima habw'engonzi zaawe. Tukusiima habwokuba ebyatulemeriire, notusobozesa ekiro kya hati kubisingura omu ibara lya Yesu. Ntukusiima, Mukama, habwokuba ebibaire byetwesibaho, ekiro kya hati nocwa buli njegere zoona ezibaire nibitusibaho omu ibara lya Yesu. Mukama w'abakama, ntumanya ngu titujja kugwa habwokuba otukwasire ha mukono. Titujja kugwa habwokuba twemeriire ha mwandara nugwo Kristo Yesu. Titujja kugwa habwokuba ntukwesiga. Obwesige bwaitu buli omuli iwe, tibuli mu maani gaitu. Obwesige bwaitu buli omuli iwe, Yesu, tibuli mu mibiri yaitu. Obwesige bwaitu buli omuli iwe, Yesu, tibuli mu magezi gaitu. Mukama w'abakama, ntukwesiga kutuhikya ha mpero. Ntukwesiga kutusinguza ensi. Nitukwesiga kutusinguza omubiri. Nitukwesiga kutusinguza Sitaani, omu ibara lya Yesu. Ekiro kya hati omu ibara lya Yesu, leka bamalaika baawe batuterre engwara ey'obusinguzi ha bwomeezi bwaitu omu ibara lya Yesu. Leka bamalaika baawe bateere engwara ey'obusinguzi ha bwomeezi bwaitu omu ibara lya Yesu. Barangirre obusinguzi bwaitu obw'iguru. Barangirre obusinguzi bwaitu omu nsi. Barangirre obusinguzi bwaitu omu nsi ey'omwoyo kandi omu nsi ey'omubiri. Mukama w'abakama, leka obusinguzi bwawe bweyoleke omu bwomeezi bwaitu. Leka obusinguzi bwawe bweyoleke omu bintu ebi tukukora. Leka obusinguzi bwawe bweyoleke. Mukama, leka abantu barole obwomeezi bwaitu, bamanye ngu niiwe akulema omuli bwo omu ibara lya Yesu. Leka abantu barole ekitiinisa kyawe ha bwomeezi bwaitu. Leka abantu barole omuhimbo gwawe ha bwomeezi bwaitu. Leka abantu barole embabazi zaawe ha bwomeezi bwaitu. Twijuze Omwoyo waawe, ai Yesu. Twijuze okukumanya, ai Yesu. Twijuze okukugonza, ai Yesu. Twijuze embabazi zaawe, ai Yesu. Ntukusiima habwokuba tuli basinguzi. Baibuli neegamba ngu kukiraho abasinguzi. Mukama, ntukusiima habwokuba ensi tugisingwire. Mukama, ntukusiima habwokuba Omwoyo waawe Arukwera ali omuli itwe. Mukama, ntukusiima habwokuba Baibuli neegamba, titwine kutiina, habwokuba oli hamu naitwe. Mukama, omu maizi nooturabyamu, omu murro nooturabyamu, mu byona nooturabyamu, kandi nturabamu nk'abasinguzi, nturabamu nk'abasingwire, omu ibara lya Yesu. Mukama, webale habw'okuteeka obusinguzi bwawe ha buso bwaitu. Abaraturora boona bararora obusinguzi bwawe ha bwomeezi bwaitu. Abaratuhurra barahurra nitugamba ebigambo eby'obusinguzi, hatali ebigambo eby'okulemererwa, omu ibara lya Yesu. Abaraturora bararora ekitiinisa kyawe ha bwomeezi bwaitu, omu ibara lya Yesu. Mukama, leka ekitiinisa kyawe kireme kuhwerra ha bwomeezi bwaitu. Leka kyeyongere. Leka ekitiinisa kyawe kyeyongere. Buli kiro obu turarubataga, turubatire mu kitiinisa kyawe nikyeyongera okukira oburungi. Webale habw'Omwoyo waawe akwakiza omusana gwawe omu bwomeezi bwaitu. Mwoyo Arukwera, webale habw'okwakiza omusana gwa Kristo omu bwomeezi bwaitu. Mwoyo Arukwera, webale habw'okumulika etaara yaawe omu bwomeezi bwaitu. Titwabule, titwagaruke hansi, titwagwe. Nitugenda mu maiso, nitugenda mu maani, nitugenda mu bugumu, nitugenda mu bumanzi, habwokuba oli hamu naitwe. Otukwatiriire, Yesu, otukwatiriire, Mwoyo Arukwera. Amagezi gaawe ngalemere omuli itwe. Mukama, tukusiima habwokuba ntukiraho abasinguzi. Omu ibara lya Yesu Kristo, Mukama waitu. Amiina.